Zaman hayır olsun, saygılı siiredicilär. Efirdä programamız "Lafedelim" Büük Alıylan. Büün bizdä bir gözäl bir musaafir, angısını biz pek çoktan bekleeriz. Geldi yabancı devlettän, bizim yanaşık devlettän, Ukrainadan, Ukraina gagauzlarından, Ukraina Gagauzlar Birliin başı Vasiliy Kelioglo. Vasiliy, hoş geldiniz bizim programamıza hem ana topraamıza. Hoş buldunuz. Pek sevinerim, ani buldunuz kolaylık da geldiniz maasuz bizdä pay almaa deyni bizim programamızda. Da biz büün taa derindän sizinnän dä tanışacez, hem dä sanêrım, ani taa derindän açıklayacez gagauzların problemasını diil sade bizim burada, ama gagauz kardaşların Ukrainadan da. Elbetki, ilk soruşum olacek bölä. Biz bileriz, ani Ukrainada var gagauzlar. Kimisi biler, kimisi bilmeer, kaç sayısı. Büünkü gündä fakt olarak ne kadar gagauz yaşêêr Ukraina devletindä? Büünkü günü sayêrım, ani 45 bin, 45-50 bin arası gagauz yaşêêr Ukrainada. 2001'dä 32 bin sayıya düştü gagauz. Ama bir gagauzların bir parçası, kim ani yaşêêr Reni tarafında, İzmail tarafında, onnar artık çoktan erleşmiş, Moldovadan, gagauz erindän geçmişlär oraya. O bir parçası ani sayılmadıydı. Onnar yaşêêrlar. Hem dä, nasıl olsa bizim aylelerimiz büük, 2001'dän şindiyä kadar çok genişlendi. Onun için biz ölä düşüneriz, ani büük kasabalarda da yaşayan gagauzlar, onnar da, onnarı topladıynan bir erä 32'dän 50 binä kadar çıktı. Migraţiya probleması olmadı mı Ukrainada? Zerä deyelim, bizdä, Moldovada büük problema bu, migraţiya probleması. Onuştan o statistika, angısı bizdä vardı, bän sanêrım, ani o zeedelenmedi, o sayı, ama taa azaldı. Sizdä bu problema peydalandı mı, var mı Ukrainada da? Bizim Ukraina Gagauzlar Birlii dernein 14 bölgedä kendi üyelerimiz var. O büük kasabalarda, çok büük kasabalarda bizim gagauzlar var. Bizim gagauzlar da, nasıl da başka milletlär dä, onnar hep savaşêrlar erleşmää o erlerä dä, neredä ani var nicä kazanmaa, var nicä kendi ayleni ayaa kaldırmaa, uşaklarına islää şkola bulmaa. Onun için institut, onun için taşınêrlar büük kasabalara. Bu bir. İkinci, cenk başladıktan sora bir gagauzların bir parçası kendi küülerinä döndü. Migraţiya var, ama, devlet içindä. Devlet içindä taa çok. Demeyecäm, ani salt devlet içindä, onnarın bir parçası da çıktı. Kimisi Germaniyada erleşti, kimisi Türkiyeyä gitti. Ama, söleyim dooru, Rusiyadan çoku döndü geeri, kim ani yaşardı orada. Büün 2023'tä deyelim, gagauzların, Ukraina gagauzların durumu ne türlü? Ne soy onnar, angı durumda büün bulunêrlar, hem dä ne soy, nasıl deyim, zorluklarda ya da iiliktä onnar büün yaşêêrlar? Bizim başımıza geldi bir bela, ani biz beklemedik. Birdän-birä kapladı Ukrainayı. Gagauzlar Krımda da çok yaşêêrdılar. Donetsktä dä, Luganskta da, Zaporojyeda da, bilersiniz, ani var. Ama o gagauzlar, ani o taraflarda yaşardılar, çoku taşındı başka erä. Ama var ölä gagauzlar, ani kendi evini brakmadılar. Şindi, büün dä büün yaşêêrlar Donetsktä. Biz onnarlan ara-sıra çıkêrız ilişkiyä, telefon uurêrız onnara. Sorêrız, nasıl işlär, yardım lääzımsa, yardımcı olêrız. Çok bet işlär oldu o taraflarda. Ama bizim gagauzlar çoyu aldı tüfää elinä, kendi topraanı korumak için, diil salt Donetsktä, Luganskta, ama Kiyev tarafında da, Gostomeldä dä, Hersonda da, Nikolayevda da, katıldılar Ukraina ordusuna da kendi topraanı korêrlar. Onnarın arasında kahramannar da var. Kim ani gösterdi kendisini pek islää taraftan. Canımız acıyêr, ani onnarın içindä rahmetlilär dä var. Sakatlar da, rahmetlilär dä var. Var nicä bir iki ad deersiniz, deyelim, kim gagauzlardan büünkü gündä cenktä, eer çekettiyseydik cengi lafetmää, elbetki, andırdı kendini bu zor durumda, bu cenktä? Bizim gagauzların arasında generallar da var, var askerlär dä, ani sıradan askerlär, ama çok faydalı olêrlar. Onnarın birisini söleyecäm sizä. Dimitrovka duumalı Palas Nikolay Dmitriç, o kabletti, rusça söleyim, Герой Украины, kahraman oldu. Sayêrım, ani o pek faydalı oldu bizim Ukraina devletini korumak için. Onnarın arasında generallar da var. Garçu Oleg Demyanoviç, kökleri Vulkaneştän, ani Naţionalnıy gvardiyanın bir bölgesinin başıydı. Var Gaydarlı Kolä, ani Kostomeli korêrdı. Onun kökleri Kubeydän. Var çok kişilär, hepsini söleyämeyecäm. Zerä benim bildiim sal Balbokadan 40 kişi, ani korêr kendi ana topraanı. Bundan kaarä er bir küüdä, Balbokada yaşêêr 3 binä yakın insan, ama deyelim Dimitrovkadan, Aleksandrovkadan, Satalık Hacıdan, Kubeydän daa çok insan yaşêêr. Onun için sayêrım, ani oradan daa da çok insan, genç çocuk, karılar da var, ani korêrlar bizim topraamızı. Şindi bakınız, bölä bir kimi fasıl soruş olacek, ama bilersiniz, bizim Moldovada yaşayan gagauzlar taa çoyu Rusiya tarafını tutêrlar. Bu artık belli, bunu açık insan bizim söleer, saklamêêr, nicä demää. Elbetki, onnarın hakı ölä düşünmää hem bölä kabletmää bu olayı. Ne durumda gagauzların bakışıydı cengin çeketmediinä? Hem çekettiktän sora diişti mi gagauzların bakışı, eer onnar bakardılar ii taraftan Rusiyaya dooru? Bakışı diişti. Neçin deyni, çeketmedä hepsi küülerdä, çoyunda vardı antena, ani çanak antena, ani bakêrdı rus kanallarını. Da propaganda, bilersiniz, ani propaganda pek islää işleer. Pek islää işleer. Onun için bizim küülerdä dä kär öleydi. Ama bizim taraftan uşaklar çounlukla Odesada yaşêêr. Odesada yaşêêrkän başta Odesada hiçbir olay olmardı. Ama açan çeketti düşmää bombalar Odesaya, o çocuklar çeketti taşınmaa kendi küülerinä ya da annatmaa kendi analarına, bobalarına, senselerinä aslıyı, ne halizdän olêr Odesada. O zaman insannarın düşüncesi diişti. Söleyecäm sizä dooru, Kiyevdä dä kär ölä, beki kim ani düşünürdü, ani ruslar bizä kardaş hem dä dostuz. Açan başladı düşmää hepsi evlerinä bombalar, onnar gördü, ani halizdän dostluk burada yok. Şindi bilersiniz, istoriyada da bu yazılı, gagauzları İkinci dünnä cengindä pek almardılar. Bu işin kendi sebepleri vardı o yıllar. Şindi dä bizim gagauzlar biraz Rusiya tarafına ii bakardılar çeketmedä. Bu olmadı mı sebep, ani gagauzları bölä kabletmesinnär cengä? Osaydı buna bakmayarak gagauzları sıradan cengä büün alêrlar. Bän sizä söleyecäm ölä, bizdä, biz yaşêêrız demokratiya bir padişahlıında. Bizdä bölmeer, bizim padişahlık bölmeer, gagauzlar bir tarafta, ukrainalılar bir tarafta ya da bulgarlar bir tarafta. Bizim kanunnara görä biz kullanêrız bütün iilikleri, ani yapêr bizä padişahlık, biz onu hepsimiz kullanêrız. Biz annêêrız, ani devletä şindi zor. Ama buna bakmadan pek çok yardımnar geler bizim küülerä. Hem kultura tarafından, hem üürenmäk tarafından, kendi ana dilimizi üürenmäk tarafından çok işlär taa lääzım yapmaa. Ama sölemää, ani gagauzları istämirdilär almaa nasıl da İkinci dünnä cengindä, yok nasıl sölemää. Gagauzları İkinci dünnä cenginä almırdılar, bän ölä sayêrım. Ani türklär, Türkiye neredäysä yardım edärdi Almaniyaya. Onun için gagauzlar da türk milleti olduu için, hem dili türk hem dili türkçä olduu için şüpelenirdilär. Nasıl da Kırım tatarlarından, nasıl da azerbaycannardan, nasıl da başkalarından. Bän bilerim ölä istoriyaları, ani gagauzlar yazdırdılar kendilerini bulgar. Neçin deyni gitmää cengä dä korumaa kendi genä ana topraanı İkinci dünnä cengindä. Büün var mı kendilerindän isteyän cengä gitmää gagauzların arasında? Çok. Osaydı maasus gelerlär da alêrlar. Çok var. Çok var gagauzlar, kendileri isteerlär. Bän sizä bir şey söleyecäm. Var gagauzlar, ani kimneri 60 yaşında olêr, da onnarı yollêêrlar pensiyaya, onnar genä isteerlär dönmää cengä, korumaa kendi topraanı. O kadar da var, ani annêêrlar, ani onnar faydalı olaceklar, onnar geçtilär 14-cü yıldan şindiyä kadar, da isteerlär dönmää dä genä faydalı olmaa. Var mı nesoy da statistika, nesoy da sayı ölän gagauzlara bu cenktä? Götürersiniz mi bölä bir Var statistika. İslää, ani pek çok ölmedi gagauzlar. Eski Troyandan öldü bir çocuk, o ilk, taa bu büük cenk başlamadan ileri. Sora Azovda kendisi kubeyli Boşkov raametli oldu. Bän sayêrım, ani o büük katkısı oldu, ani bu işä. Bän düşünerim, ani taa var gagauzlar, ani kendilerini yarı bulgar, yarı gagauz, kendilerini nezamansa bulgar yazdırmışlar, bobaları, onnar da var. Sakatlar çok var, kendi küülerinä dönerlär sakat. Bän o statistikayı biz Alis dernek gibi götürmeeriz, ama biz yardımcı olêrız. Kim ani kalêr ruslarda, plendä deyelim. Onnara yardımcı olêrız, çekmää onnarı burayı. Ani kendi kuvedimizi ne kadar varsa savaşêrız yardımcı olmaa. Devlet yardım eder mi sakat kalan askercilerä? Devlet pek yardım eder bu askerlerä. Hem dä te o aylelerä, kim ani kaybetti kardaşını mı, kocasını mı, bu işlerdä devlet yardımcı olêr. Elbetki, cenk gidärkän ekonomika durumu da yok nicä gözäl gitsin, bileriz, bu normal bir iş. Bu ekonomika durumu nesoy diiştirdi gagauzların yaşamasını? Biraz zorlaştı yaşamak, neçindän diil salt gagauzlarda, hepsindä biraz zorlaştı, neçindän işlän problema oldu. Hem küülerdä, hem dä büük kasabalarda çok fabrikalar durdular, ama söleyim sizä ölä, insan alışêr cenk vakıdında da işlemää, kendi işini götürmää, yavaş-yavaş hepsi çeketti enidän kalkınmaa. Ama dediim gibi, bu işlerdä pek katıldı, TİKA yardımcı oldu. Biz açtık gumanitarnıy centr bizim taraflarda, Bolgrad tarafında küülerä imeklän yardımcı olurduk o fukara aylelerä. Ondan sora o gumanitarnıy centr açıldı kendi fırınnarını, ondan sora bu yani neredä ani Kahovskiy GESta oldu patlama, orada su daadırdılar insannara. Biz yavaş-yavaş daaldık Herson tarafına da, Nikolaev tarafına, diil salt Bolgrad tarafına. Onun için biz kendi tarafımızdan ne var nicäseydi yardımcı savaşêrız olmaa. Bu, sizdä var bölä kolaylık yardım etmää, çünkü, ani, elbetki, zor durum, sanêrım, ani bu pek önemli hem sizä deyni, hem onnara, kimä siz yardım edersiniz. Sölediim gibi, gagauzlar burada, Moldovada, ii bakêrlar Rusiya tarafına, Rusiyanın tarafını taa çoyu tutêr. Siz ne türlü bunu kabledersiniz Ukraina gagauzları olarak? Küsersiniz mi bizim gagauzlara osaydı, mana mı bulêrsınız bizim gagauzlara osaydı, kabledersiniz ölä mi, nicä var mı? Dooru söleyin ama. Biz ne küseriz, ne dä başka türlü bu işlerä bakêrız. Biz bu işlerä hiç bakmêêrız islää, söleyim sizä dooru. Neçin dä biz Ukrainadan bu işleri göreriz. Ne olêr Gagauz Erindä? Gider asimiläţiya, kaybeler ana dilimiz. Yavaş-yavaş gidecek Gagauz Eri, eriyecek. Bän ölä sayêrım. Neçin dä biz önä çıkardık rus dilini, rus kulturasını, hem dä hepsicii, ne ani ruslarlan baalı. Kendimizi unudêrız. Kendimizi yavaş-yavaş unudêrız. Bizdä Gagauz Erindä üç dil var. Kanunumuza görä. Gagauzça, rusça hem dä moldovanca. Rumunca. O zaman moldovancaydı, şindi, şindi rumunca bizdä, şindi konstituţiyaya görä. Onun için, benim bildiim, Konstituţionnıy suda görä rumunca, ama konstituţiyaya görä hep moldovanca. Bän ancak yanılayım. Ama bän sayêrım, ani öndä lääzım olsun hem gagauzça, hem dä moldovanca. Neçin ki devlet dili, ikisi dä. Devlet dili. Biz diil lääzım atılalım devlet dilindän. Neçin dä bizim uşaklarımız bilmärseydi devlet dilini, onnarın yolu kapalı. İlerlemesinä her taraftan. Hukuk tarafından, eğitim, bilim tarafından, bän sayêrım, ani bu işlerä lääzım çok önem vermää. Gagauz dilimizi, ana dilimizi biz diil lääzım unudalım, kaybedelim, zerä biz özümüzü kaybedecez, kökümüzü kaybedecez. Bu bir taraftan, ikinci taraftan var bizim dädularımız, var bizim geçmiştä tarihimiz, ani istoriyamız, onu da sayalım lääzım. Biz 20-30 yılın içindä çok kaybettik bu taraftan. Dooru, doorusunuz. Ama genä dä var başka, deyelim, örneklär. Yani taa bitkiyä kadar kaybetmedik. Ani gösteriyor, ani taa biz var taa vakıt, kolaylık dönmää geeri. Umudumuz var, ani dönmää geeri. Artık bu yıl 29 yılı Gagauziya avtonomiyamız, Gagauz Erimiz kutlêêr. Nasıl avtonomiya statusunu kabletti. Sanêrım, ani herbir gagauza deyni bu önemli bir gün. Neçin ki, ani, elbetki, bu bizim topraamız, biz herzaman isteeriz bölä toprakta, serbest toprakta yaşamaa, ani olmasın baskı, biz dä kendimizi raat-raat kendi evimizdä duyalım. Sizin bakışınıza görä, 29 yılın içindä o davalar, angılar koyuldu 29 yıl geeri, üzä çıktı mı, çıkmadı mı? Bän sayêrım, ani üzdä üz çıkmadı. Neçin dä o davalar, o insannar, o bizim patriotlar, ani o zaman kurdular Gagauz Erini, onnar düşünürlär, ani Gagauz Eri olacek gagauzlara, hem gagauz kulturamıza, hem dä gagauz dilimizä, hem dä bizim başka uurda, hem gagauz uşaklarımıza. Uşaklarımız bizim büünkü günä pek gagauzça lafetmeerlär. Hiç gagauzça lafetmeerlär, diil pek. İsteerim sölemää. Açan olêr burada ölä akţiyalar, ani gagauz dilindä sän lafedersän, biz sana bir ödül verecez. O pek islää, ani bu akţiyalar baalı olêrlar. Ama ödül vermää gagauz dilindä lafetmäk için, bu bir acı bir iş. Acı bir iş. Bu bir. İkinci, biz kaavileştik mi, yoksa kaavileşmedik mi? Bu bir soru. Bizi sayêrlar mı, yoksa saymêêrlar mı? Kim sayêr bizi? Ruslar mı? Osaydı türklär mi? Osaydı Evropa mı? Osa moldovannar mı? Bir soru. Bu soruya ne cuvap? Rusların umurunda diil biz burada. Bizi, sayêrım, ani kullanêrlar. Propaganda pek işleer, işleer. Hem dä biz bundan salt kaybederiz. Moldovannar sayêrlar mı? Pek saymêêrlar. Bizdä Moldovayı sayılı fayda olma, ilerletmä, geliştirmä Moldovayı, bölä bir politikamız yok. Bän ölä sayêrım. Türklär sayêrlar mı, saymêêrlar mı? Türklär sayaceklar o zaman, ne zaman biz kendi ana dilimizi sayacez, kendi kulturamızı sayacez, kendi Gagauz Erimizi sayacez. Türklerin yanında sade Türkiye diil, orada Azerbaycan da var. Türk dünnäsı. Bütün türk dünnäsı. Ne yapmaa lääzım? Bän sayêrım, ani üzünnän dönmää Gagauz Erinä. Kendimizä. Kendimizä. Biz patriot lääzım olalım. Patriot o işä, ne ani baalı gagauzlarlan. Bän sizinnän üzdä üz kayılım, neçinki patriot olmasak, sanêrım, ani pek tezlää bitecek bizim bütün istoriyamız, avtonomiya da kalacek sade kiyatlarda. Ama bu olacek bir pek acı bir iş. Onuştan sizin demeniz gibi artık geldi vakıt dönmää kendi kendimizä karşı da sormaa, kimiz biz, hem neçin biz bu toprakta yaşêêrız, hem ne lääzım biz yapalım, ani öteyä dooru da bölä gözäl-gözäl yaşayalım, da şindiyä kadar yaşadık bu ana topraamızda. Siz bir iki laf sölediniz gagauz dili için, dooru, bän sizinnän kayılım, bizdä ne kadar da üzücü olmasın, ama bu fakt, ani gagauz dili kaybeler. Gençlär uşaklarını üüretmeerlär gagauz dilinä, lafetmeerlär. Küçüklär ne ilk okulda, ne dä uşak başçasında uşaklar artık üzdän 99-u lafetmeer gagauz dilindä. Hem ne dä acı, ani üzdän 90-ı annamêêr gagauz dilini. Bu da bir problema. Burada Ukraina gagauzların durumu ne soy? Bän dä bilerim, ani Ukrainada da var bu problema. Ama sizdä, bekim, durum taa biraz islää. Sanêrsınız mı, bizdä taa da islää olaceydı, bizdä cenk olmayaydı. Söleyecäm neçin. Neçin deyni insan düşünüy şindi kendini kurtarmaa. Nasıl kendi aylesini, birkaç kapeyka kazanmaa. Adet, kultura, dil o ikinci plana düşüy. Ama padişalıın, Ukrainanın tarafından bän sayêrım, ani hiçbir engel olmêêr. Biz dernek olarak birliklän beraber, Odesa Birliinän beraber, derneennän beraber açtık bir soruş bizim insannara. İsteeriz mi biz, vakıdında bu taa 2005-tä, isteeriz mi biz geçmää kirilliţadan latiniţaya? Topladık herbir küüdän insannarı Odesada. İlktän sorduk küülerdä, sora bütün aktivi topladık. Hepsicii üzdä üz istedi geçmää latiniţaya. 2008-dä bizim kuvedimizdän pravitelstvo, hükümet aldı bir karar. Ani bütün gagauzlar Ukrainada geçerlär latiniţaya. Neçin bu bizim için önemliydi? Neçin deyni Gagauz Erin hem dä Ukraina gagauzların gagauz dili üürenmesi, televideniyedä, radioda, her tarafta yazışması olsun bir türlü. Da biz kullanalım o kiyatları, ani çıkêrlar Gagauz Erindä bizim okullarda, o gazetaları, ani çıkêrlar Gagauz Erindä bizim küülerdä daadalım. Da insannar yavaş-yavaş kirillicädän latinicäyä geçsinnär dä hem dä Türkiye türkçesinnän bir uurda olalım. Biz türkleştirmää, ani Türkiye türkçesinä geçmää istemeeriz. Biz kendi ana dilimizi korumaa isteeriz. Dooru. Bu bir. İkinci, 2016-da Tudora Arnautlan beraber biz Şevçenko universitetindä Türk bölümündä gagauz dili hem dä literaturasını kafedrasını açtık. Kafedra, spețialnost açtık. Bu da bir islää iş, ama onun prost tarafı o, ani bizim uşaklar pek yabancı dilleri pek islää bilmeerlär küülerdä. Hem dä bu fakultetä gelmää deyni belli bir uurda lääzım yabancı diller olsun. Da küülerdän çok az gagauzlar geldi. Gagauz dilini yabancılar üürendi. Krım tatarları, ukrainalılar, başkaları. Bu bizim düşüncemiz, onnar gelsinnär, sora bizim küülerdä üüredici olsunnar. Pek olmadı. Problema. Problema neçinki ani biz artık bizdä dä, Gagauziyada da dört dil uşaklar üürener. Ama sonuçta çoyu prost biler rus dilindän kaarä öbür dilleri deyelim, rumın dilini, yabancı dili hem kendi ana dilini. Bu da bir problema. A ne sebeplär bu problemada var, bän bilmeerim. Ya programa diil o kadar üüsek uurda, ani sonuçta ii sonuçlar olsun. Ya da uşaklar mı istemeer üürenmää, ya da üüredicilär mi prost üüreder. Bän annamêêrım bunu. Elbetki bän dä yok nicä bu çıkışları yapayım, neçinki ani bän diilim usta bu uurda. Ama bizdä dä bu problema var, ani gençlär maalesef ki küülerdä taa büük problema var, ani küülerdän yabancı dillerdä eğitimleri biraz yufka. Yok nicä sormayım, isteer mi gençlär lafetmää gagauz dilindä küülerdä? Uşaklar lafederlär mi? Elbetki çok işlär yapılêr, bizdä dä çok işlär yapılêr. Alizindän bilim merkezi dä yapêr çok işlär, kiyatlar da çıkêr artık. Artık o kadar çok iş yapıldı bu uurda. Ani te al da üüren, sa kalêr sade üürenmää, a kim dä biler dili sade lafetmää uşaannan. Ama genä dä yapmêêrlar. Sizdä bu uurda problema var mı, yok mu? Bän sayêrım, ani ana dilini üürenmää deyni, bän 6 yaşıma kadar hiç bir laf bilmirdim rusça. Bän dä. Bän yaslaya gittim bir yıl salt. 5 yaşımdan 6 yaşıma kadar sayılı bir yıl. O te o bir yılın içindä bän rusçayı üürendim. Ama dediim gibi o okuldan diil, ayledän başlaması lääzım. Benim aylemdä lafederlär gagauzça. Şindi dä lafederlär gagauzça. Bän bilerim ölä gençleri, ani kendi iki gagauz küüdä yaşêêr, uşaklarınnan lafeder rusça. Uşaklar annêêrlar rusça, ama lafetmeerlär rusça. Bu bir büük problema. Gagauzça lafetmeerlär. Gagauzça. Bu büük problema. Ama uşak başçasında da olursaydı üzdä üz, deyelim, gagauzça, hem dä ukrainca, iki dil olursaydı, hem dä dördüncü klasa kadar olursaydı birkaç urok hem gagauz dili, hem dä birkaç urok, deyelim, çizgi, risovanie, ondan sora, deyelim, el el zanaatları, el zanaatları, sport, hepsi olsun. Bunu kär Gagauz Erindä dä olursaydı, bizdä çekidildi bizim programlara görä el zanaatları, incä zanaatları, sport, biraz hem dä uşak başçası, hem dä uşak başçası. Bän sayêrım, ani burada biz diil lääzım soralım analara, bubalara, neçindän bu siz Gagauz Erindä üç dil var. O dilä, o seçim var. Seçim var. O kanuna görä bän sayêrım, ani seçmää lääzım gagauz dilini hem dä moldovan dilini. Rus dilini kim istärsä üürensin, yok problema. Onu artık kolay üürenmää, neçinki hepsi onu biler. Hepsi biler. Onun için problema var. Problema bizdä dä var. Biz işleeriz bu uurda. Bu uurda. Merkez açılêr, bilersiniz, açıldı merkez, oradan daadılêr kiyatlar, oradan işi götürüyor Olga Semönovna Kulaksız. Bizim üüredicilär pek patriot. Ama genä dä var problema. Kiyatlar çıkêr. Biz çok kiyat çıkardık. 20 kiyada kadar dernek çıkardı. Gagauz dilindä. Bu islää, ani var kiyatlar, sade fayda olsun. Dooru. Fayda olsun, çünkü fayda en önemlisi. Yok nicä sormayım, bilerim, ani Ukraina devleti bölä karar aldı, ani o küülär, angılar sovet zamanından kalmış, diişmiş adları, ama varmış eski gagauz adları, bekim dä bulgar küülerindä dä bölä problema çıktı üzä, ani onnarı döndürmää eski adlarına. Ama çoyu küülär, annadığım kadar, biraz insannar, küüdä yaşayannar, karşı çıkêrlar bu karara. Ne türlü durum bu uurda? Çok mu küülerdä bu karar çıktı? Hem üzä çıktı mı bu kararlar? Sonuca etişti mi? Sölememizdä dooru, insannar alıştı, herbir insan bıraşık püsür. Onnar istemeerlär bir adım yapmaa, ani nesaydı diişsin kendi küüsündä. Bu püsürlüktän kaarı var o işlär, ani korkuyorlar, ani para harcayaceklar bu iş. İnsannarı annadırsın. Bakın şindi, sokakların adları herbir küüdä, açan oldu dekommunizaţiya bizdä 2016'da, sokakların adları diişti. Ama diişti, Lenina oldu Sadovaya, Voroşilova oldu Vinogradnaya, ölä adlar, ani sora diişmesin deyni. Biz onnara söledik, bakın, neçin, bu anılmış gagauz az mı var sizin küüdä? Var. Neçin bir sokaın adını koymadınız anılmış gagauzun adına, ani kim ani duudu burada? Bu bir. İkinci, dünnedä anılmış gagauz az mı? Ya da koyun adını diil Vinogradnaya da üzümcülük, deyelim, gagauzça adını koyun. Ya da Gagauz Eri sokaın adı olsun. Gagauz Eri var. Ama neden insannar karşı bölä işlerä gider? Hiç mi yok bu patriotik duyguları gagauzların içindä? Patriotik duyguları var, hepsindä diil. Tekindä ani yok o patriotik duygular. Onnar taa çok bakêrlar, var küülerdä lider общественного мнения diil. Onnar seslär, ne deyecek bu anılmış insannar. Bölä aksakallar. Aksakallar. Onnar da çoku, demeyecäm, ani rus kafalı, ama kim ani büüdülär Soyuzda. Saklı-saklı rus programmalarına bakêrlar. Saklı-saklı rus programmalarına bakêrlar. Onun için Puşkina, Nekrasova istemedilär diiştirmää, deyelim, Çakirın adına, Çakirın adına ya da Tanasoglu'nun adına ya da Karaçoban'ın adına. Onun için Bekim az propaganda gider. Artık bekim geldi vakıt propagandaya karşı propaganda götürmää. Bu islää bir fikir. Biz kullanêrız bu fikiri. Çünkü Ukraynada, eer bu taraftan propaganda giderse, o propagandaya karşı lääzım bizim anılmış, dediiniz gibi, adamnarı propaganda götürmää, ani onnarı göstermää, nedän fayda olmuş, ne faydası olmuş onnardan. Bekim bu diiştirecek durumu. Beki dä. Sanêrım, ani gelän zamana mutlaka siz bu eni fikirin sonuçlarını annadırsınız bizä. Annadacez, 100%. büün, sanêrım, ani bu kadar problema diil, var taa çok problemalar gagauzlarda, Ukraynada. Assimilyaţiya. Bizdä dä var bu problema. Elbetki, ilerdän varmış bölä adet, ani gagauzlar salt gagauzları getirärmişlär gelin-güvä, bulgarlar bulgarlarlan, biraz problema olarmış aylelerdä, eer diişiklik olsaydı halk arasında. Ama şindi artık kimsey bunnara bakmêêr. Hiçbirisi soyu, adını, soyadını, familiyayı hiç sormêêr. İstedii insannan evlenebilir, problema olmêêr. Sizdä bu durum nasıl? Bän sanêrım, ani bu durum da çok çıkardêr bu problema dil tarafından da. Bän söleyim sizä dooru, bän kendim konservator, bän seveyim bu adetleri, eski adetleri. Benim dädum vakıdında bir laf sorurdu. Açan bän şkolada, okulda gezärdim bir kızlan. Yavkulu edärdim. O bana sorurdu, deer, "Sän tamızlıını onun bilirsin mi?" deer. Kim onun dädusu, kim onun dädunun dädusu. Bu çok önemli bir şey. Neçin dä sän sora, bu insandan sora uşak olacek. O uşaklar kimdän hem necä? Onun için angı genetik uurunu alacek? O dooru. Assimilyaţiya baalı, pek baalı dilä, ana dilimizä. Eer biz ana dilimizi kaybedersek, biz halk gibi kaybedecez. Bu pek baalı. Onun için yavaş-yavaş assimilyaţiya gider. Olêr globalizaţiya, bence sölemää, ani hepsicii globalizaţiya bunu baalêêr. Ama bän sayêrım, ani biz adetlerimizi sıkı tutarsaydık, keşke olsaydı ölä, ani büün dä büün gagauzlu gagauzlarlan evlensin dä bizim kökümüz, özümüz kalsın, hem dä ana dilimizi bilseydik. O zaman biz daa çok dünnedä daa islää taraftan tanıyacaktılar bizi. Ama sanêrım, ani biz buna karşı gidämeyecez. Neçinki, ani bu can probleması deyelim. Buna biz yok nicä hiçbir şey yapalım. Sade kalêr bu problemaya görä başka metodikalar çıkarmaa artık. Sanêrım, ani paralel bir metodika, angısı yardım edecek gagauz dilini ilerletmää o aylelerdä, neredä karışık halklar toplandı, bulgarlar gagauzlarlan ya da moldovanlar gagauzlarlan. Sanêrım, ani sade bölä bizdä var bir karar. Hem dä son soruşum var. Bölä siz saa olunuz, ani geldiniz Ukraynadan. Elbetki, burası hep sizin eviniz. Herbir Ukrayna gagauzuna deyni burası ana topraa, ana evi. Neçinki biz hep bir devletmişik, nezamansa bir topraklarda yaşêêrız. Sade bir incä bir sınır bizi pay eder iki paya. Ama biz bir aylä, bir aylä. Var mı baalantılar büünkü gündä Gagauz Erinnän, hem dä angı uurda varsa eer? Bän sayêrım, ani gagauzlar bütün dünnedä kendi ana vatanını lääzım saysınnar Gagauz Erini olarak, ani Gagauz Eri. Ama açan Gagauz Erindä ölä olaylar olêrlar, ani kafana erleşmeer, ani o kadar seçimnerdän sora ölä yönetimä ölä insannar geler, ani düşünmeerlär Gagauz Eri için, a düşünerlär ya kendi cebi için, ya başka insan için, ani onu koydu burayı yönetimä, ya da başka deyelim grup için. O zaman birazcık diişer situaţiya. Bizim dernek olarak büünkü günä biz çaarılmadık Gagauziyanın bu yortusuna, kuruluş yortusuna. Çaarmadılar sizi bu toplantıya? Çaarılmadı. 29 yılın. Biz dä bu işä küsmeeriz. Pek biz kendi işimizi yapêrız. Ama sayêrım, ani Gagauz Erin ilerdä kaavileşmä, taa üüsek uura çıkışı Umudumuz var, ani olacek. Sayêrız, ani burada var da halis patriotlar, ani onnarın vakıdı beki taa gelmedi, ama gelecek. Hem dä Gagauz Eri başka türlü, başka, nasıl deerlär, benizlerlän çıkacek. Taa açık, taa gözäl, hem taa, deyelim, kaavi. Sizin bakışınıza görä, nedän çaarılmadınız bu toplantılara, ani geçecek şindi 29 avtonomiyanın kurulması, 29 yaşı için? Başka, var mı neşä sebeplär? Beki bizim bakışımız bu cengä başka türlü olduğu için. Cenk var nicä olsun, diil mi? Cenk var nicä olsun. Avrupa yoluna konan devlet Moldovada, Ukrainada oldu. Gagauzlar, elbetki, sanêrım, ani Ukrainayı kabul eder. Yani bu yola çıktınız bilä gagauzlar hem ukrainalılar. Barabar çıktınız, sanêrım, ani gagauzlar karşı gitmeer bu duruma. Yok, karşı gitmeer. Onun için beki bu taraftan da biraz soruşlar peydalanêr, ama kim biler, bir onu biler, nedän bölä olmuş, nedän çaarılmadınız, ama sanêrım, ani bu durumu ya onu beki dä unuttular, beki dä bölä dä oldu. Ölä deyelim, ani ölä deyelim, ölä deyelim, ölä olsun. Vasiliy, saa olunuz, saa olunuz, ani geldiniz, saa olunuz, ani bakmadınız zaametinizä, bu kadar uzun yol Kievdän buraya kadar yaptınız, maasuz, ani bizim programamızda pay almaa, bölä gözäl soruşlara cuvap verdiniz. Sanêrım, ani hepsi islää olacek. Allah usluluk versin bizä. Uygunnuk evlerimizä, aylelerimizä, bereket devletlerimizä, ani biz dä güçlü olalım da duşman korksun, duşman korksun bizdän, ne zaman, ne kadar da her zaman gagauzlardan duşmannar hep korkarmış. İleri dooru da bölä korksunnar, bizä pek yaklaşmasın. Sizä dä kısmet, Ukraina gagauzlarına büük seläm söleyin bizdän. Sanêrım, ani küsü olmasın, küsmesinnär. Bizim dä kendi problemamız var, kimär sıra kendi problemamıza bakarak, unudêrız yanaşık yaşayan gagauzları da. Ama küsmeyiniz, bu maasuz diil. Umutlanêrım, ani çaarmadılar da maasuz diil için. Bakalım, belli olacek, bekim bir şey cuvap olacek bu iş için. Allah yardımcı olsun, gagauzlar kendi, deerim, kendi devletini korusunnar. Gagauzlar geçmiştä çok işlär geçirdi, çok zorluk geçirdi. Ama sayêrım, ani bizim büük halkımız, biz küçük diiliz. Biz büük türk dünnäsinin bir parçasıyız. Hepsimiz 350 million. Onun için gagauzların eri var. Gagauzlar pek bir ilginç bir devlet, bir millet. Neçin dä biz hem taşıyız kendi adımızda, kendi kulturamızda, deyelim, Altaydan gelmä genetik kodumuzu. Genetik kodumuzu hem dä Avrupadan gelmä dinimizi. Biz ilginç bir millet. O özelliimizi kaybetmeyelim. Sayêrım, ani gagauzlar yaşayacek, gagauzlar ayakta kalacek. Hem dä yolumuz Allahın yardımıylan açık olacek. Versin Allahım. Saa olunuz. Kalın saalıcaklan. Saygılı siiredicilär, efirdä programma Lafedelim Büyükkalaylan. İsteerim notalamaa, büün bizdä bir gözäl bir musaafir, angısı geldi taa Kievdän, Ukraina gagauzlar birliin başı Vasiliy Kelioglo. Saa olun, ani büün bizimnäydiniz. Kalın saalıcaklan.